Halito, himmakma̱ oklí lakat okla pinayokpa. Himak hashi ano Mahli Hashi oklí michi tok kiyo átokósh, mako̱ oklí micháchi̱h. Mahli Hashi ásh kinta oklí michá̱ tokásh kí mícho tokósh í micháchi̱h. Hapi hohchifo oklí chim anóláchi̱h. Pam Johnson siyah. Sa hohchifo yat Patty. Sa hohchifo yat Abriana Tubby. Halito, sa hohchifo yat Peggy Williams. Himakano anno̱pa oklí makácháchi̱h. Kinta, beaver. Kinta oktabli, beaver dam. Kinta i̱chokka, beaver lodge. Bichílahíkiyoh, waterproof, can't leak. Lachahíkiyoh, waterproof, can't get wet. Kinta i̱ noti, beaver's teeth. Okhata, lake. Lokchok, mud. Tali, rocks. Kinta i̱ hasi̱bish, beaver's tail. Kinta apa banna alhíha, beaver predators. Iti taptowa, small sticks. Iti tapa wíki, heavy stick. Hishi sokko, thick fur. Wíki ittilawichi, to balance. Sháli, haul or carry. Bíla, oil. Balama achokma, to smell good. Himakano anno̱pa faláya oklí makácháchi̱h. Halito, sa hohchifo yat Kimberly. Halito, sa hohchifo yat Jason. Halito, sa hohchifo yat Adam Bell. Halito, sa hohchifo yat Rosanna Thompson. Kinta alhíha yat kinta oktabli ikbikmat tali, lokchok, hicha iti tapa isht ikbi. Kinta yat i̱ noti ma̱ iti isht koblit akka pila. Kinta noti offo kat issa kiyo. Kinta yat oktabli ano̱ka mak i̱chokka ya̱ ikbi. Kinta mat i̱chokka shiláchi̱ka̱ bichílahíkiyoh ikbi. Kinta apa banna alhíha yat o̱ssi, nashoba, nashoba holba, hacho̱choba, hachotakni, chola hicha shakbatina. Kinta hasi̱bish at lha̱pko hicha patassa. Hókmat kinta iyyoshi yat hakshop achaka, hátoko̱ kinta alhíhat palhkit okshinilli ahi̱la. Kanímina kinta yat i̱ hasi̱bish oka isht pasáchi kat kinta alhíha i̱la ka̱ im annowachi, kinta apa banna alhíhat ittanóho̱wa ka̱. Kinta yat iti tapa wíki shálikmat i̱ hasi̱bish ma̱ wíki ishit ittilawichi. Kinta alhíha yat oka ano̱ka ya̱ i̱ fiyopa ho̱kli na minit 15. Akma̱ himakano kinta isht oklíl ano̱poláchi̱h. Kinta alhíha i̱ bíla balama achokma miya. Nátah o̱ hash anokfilli? Nátah o̱ isht hash ikha̱na? Bíla mat kinta i̱ hasi̱bish notáka imma átoba. Balama kat vanilla holba. Kinta iyyakchosh at bíla i̱ hasi̱bish notáka imma pit áyishi cha hakshop hishi sokko ishit yammichi. Bíla mat i̱ hishi sokko lachahíkiyoh ikbi. Akma̱ himakano Miss Rosanna Thompson ako̱ shokka anno̱pa a̱t pim anóláchi̱h. Halito, akma̱ himak nittak ano shokka anno̱pa hachim anóliláchi̱h. Kanit kinta yat hasi̱bish patassa toba tok áchi. Ilappa̱ alla im ábachish a̱ttat holisso ápisa ma̱, Choctaw Central High School áchi ma̱ a̱ttalihmat alla alhíha im ábachish a̱ttali tok yómi ka̱ michi. Hítoko̱ mako̱ oklíl ámichi tok. Himonna ka̱ kinta hicha hacho̱chobah at ittibá washówa im achokma átok. Onnahi̱li áyokakma̱ okshinillit oka áwashówa hósh a̱shwa átok. Kinta ato hasi̱bish at lo̱bo chito átokósh wíki chohmi hátoko̱ oka fohóbi iyahíkiyo átok. Makátokósh hattak at nani i̱ takáchit a̱yat onakma̱, hacho̱chobah ato oka fohóbi pit kaniyakma̱, kinta ato ko̱shak álomah bíka tok. Makátoko̱ nittak himonna ka̱ hattak mat oka píni fokka hósh alhi ma̱ ona tok. Kochcháchi̱ tokásh ná lo̱bo losa yat ko̱shak nota ít haya̱ka na pisa tok. Ná lo̱bo losa ma̱ pisahmat si̱ti im ahwa cha iti patassa ishihmat ishit bóli tok. Hítoko̱ kinta átok chínish balílit oka alhi kochcha tok. I̱ hasi̱bish at patassat kaníya hósh sakti pit aboyya tok. Hattak mat iti patassa ma̱ ishi cha, "Kochchalikmat issa malhallih hátoko̱ chi bóliláchi̱h hókat," kinta im áchi cha iyakayya tok. Kinta yat hacho̱chobah i̱ páyat, "Si apíla," im áchi tok. Makóhma̱ hacho̱chobah at palhkit okshinilli hósh hattak ma̱ o̱ mihi̱ti tok. Hattak mat hacho̱chobah pisahmat noklhaka̱chat kaní pit balíli tok. Hítokásh hacho̱chobah at palhki kat átapa tokósh alhi onakásh hikíyahíkiyo hósh oka hikat kochcha tok. Aba takat kinta o̱t onottolat hasi̱bish i̱ shálit patassalit ka̱chi tok. Kinta yat nokshópah átapa tokósh balílit oka o̱t chokkowahmat okshinillit oka fohóbi chikkósi ona tok. Hasimbish patassa tobahmat okshinilli palhki tobattok. Hikash hachonchoba hicha hattak inokshopa tobattok. Konshak makalomat issacha inchokka oka anoka akini ayikbi tobattok. Tough. Chiba. Okli michittok shakash ma. Kata ha yohmi ho isht ish anompoli. Holisso pisa ittanowa alhiha okla Chahta anompa inchunli yohmi, ittimanompoli yohmi, shokhanompa kanihchish michana ka ikkana banna ya yohmi toko, imabachish atali kattokosh yappa inchun michit tahlili cha ilappak ash michikma ali tok kiyo. But Toksalit iya cho school kolit iya. Alla alhiha. Okay. High school. Ome. School alla alhiha. Hitoko yammat holisso soko hon banaha de tonla toko, holba toba ma ayishi sanna tokako jihad. Chimikbilana achi cha mash amikbittok. Oh, achokma. Aha. Okla achokmahni tok, okla imponna tok alla, ilap mash okla ikbittoka ta shana da. Okli kana moma achokma. Akano ka. Ik asha kama hohchifo mon takohmaya tok. Oh, okay. Akma okli chiyakoke. Ome. Ish lat ant ish pimanoli toka. Ome, ome. Akma himak ano Tik i Hashi imma isht oklil anompolachi. Hikma. Kiyo. Ma nana kiya hash haklo ha? Mermaid achi pa. Okay. Hakloli toko, okay, disclaimer on anything I ever say or repeat, family ya amiti, okay? Not the, I'm not ever saying it's correct or everybody else wrong on the kia hiko. Like, if you talk about mermaid mano, and I'll tell you a funny story, or interesting story. Nanih Waiya imma ma maya achi kattok. Hiko, it's not the Ariel Disney mermaid na kiyo, not the humanoids na he. Hiko pi ato haknip pa spit, scales in me. Like ma oka maya tok. Nanih Waiya ont iya ma, creek ma oka turquoise mih ont toba. Hikma rock formation atakali. Okla isht anompoli kattok. Hikma hikokan sasso ont iya mana, you know, pi legend ke hakloli tok. Hitokokan nana okla oska banat maya ma. John Hendricks, nata kayak atta tok. Hitokokan falamat ala ma, hey, amanoli ma, yappa ahachi tok ma oka ma some rock formation na. Hih sakanal tokan like, yeah, yamma. Ahti tini hon tokan. Hakloli kano, like I said, pi legend hakloli toko. The location wise ano, nana mermaid, I think on a pisa toko pi. Yammako okla maya achi tok. Kanikat okla Bok Chas ma bridge hikiya kato yamma. Nana, swing bridge. Swing bridge? Yeah, yamma. Yamma kanikat okla pisa miya, ato mermaid yamma. Pashi, nata, comb ma abinili toko. Abinili toko. Anonti okla kana pisa kash onachi ma, yohmi kano kapitalo pi. Hitoko, I seen it. Me and my sister, we was walking, going towards the cave. Ilanga-hu esta, salla ilanga-hu esta, it was hot. Hitoko, yo ko pimili esta, hitoko, it's a great big old stump in the middle of the water ma. And ma mermaid ma binili tok, she had blonde hair, orange tail. And ma binili tok, she was combing her hair with, by the look of that comb was fish bone on her, what she was using to comb her hair. And we stopped and we looked at each other and, I see you on here, Lajata. You know, we just stood there and looked. And she just sitting there combing her hair. And we thought it was just our imagination ahoba tok. We thought, hey, there was, Ilya woman blinking on her, and she looked up, seen us. She just flipped in the water. All you could hear is her tail slapping that water. And from that day to this day, I don't know if I, I always say, was that my imagination or was that for real? And Sam Lou told me that she seen one over there too. So I don't know. But I know I wasn't drunk. Oh, man. Natasha, no finish nada. It's not true unless you heard it three times. Ega kado mi sagla. Toklo. Pisali alikano kiyo akini, hiyo, hikia, mak foka alikano hapi chipinta moma ho hapiki imma attat nowa attok, ittapishi alhiha yohmi. Hikma toklat washohat ittanowa attok, hihmat pisa tok miya. Chokbika imma yo binili ho pisat tokla toka okla isht anoli. Anak fihna kano pisali tokano kiyo akini, pi anki ya isht anoli ho. Akkano. Anak fihna kano yimmili ko nana kato akkano. Maya ko nana ka akkano. Hiyo kakosh anki at isht anompohonli kato makahaya bika yato ittapishi itatoklo ka. Hiyo kakosh anato pisali tok kiyo kosh ahachili mak foka hikiya hoke makini kano makala. Anato maya ahnili kiyo kako nata himo pa atoksalit alali kakosh yamma isht okla anompoli ka hakloli lakash maya kano maya ahnili ke. Kana inla kato? Kiyo? Hitoka himak ano Nanih Waiya ilhkolana cha ant il ikkanana. Road trip. Kil iya. Na holhopa okla yichikwa tokash kala kiliya illa shugli laila na ha palammi. Hitoka kana inla nan anoli yakohmi hash ishikma hapimanoli, misha il ikkana pinna, na hash haklokma. Tough.